लो गोभी, टमाटर, आलू, प्याज, मटर ले लो। कहो दादा, अरे टमाटर के भाव है? अरे जीजी, टमाटर 40 रुपए किलो। ओ मारी माता भाई, टमाटर सारी ज हुई है। कहो हाल तो आठ दिन पहला तो 20 रुपए किलो ने 15 रुपए किलो मिल रहे हैं, डबल हुई है। अरे जीजी, प्याज की तो पूछो, प्याज भी लेना अपने। ने कहो शाक वाला, ने कांदा कई भाव है? कांदा को सही भाव बता दो, 5 किलो ले लाओ इकट्ठा। अरे जीजी, टमाटर 60 रुपए किलो इन लेवे रे, तका दिन कांदा के ले लो आदि? कांदा को भाव मालूम है थाए? अरे 60 ती 70 रुपए किलो तो चाल रिया है, बड़ा वाला कांदा 70 का मारे पा। कहो दादा, माए कांदा खावा दो, नी खावा दो? ओ मारा वाह, ओ 3-4 महीना पहला 2 रुपया ने 5 रुपया किलो में कांदा मली रिया था ने, कई थी कहो 70 रुपया किलो कर रिया। टमाटर ने, कांदा ने, ये तो कहो 100 रुपया में एक-एक किलो ही नी आवे ने। ओ भाई, कहो जीजी, कई भाव बढ़ियो यो कांदा टमाटर को? कांदा टमाटर तो सलाद में खावा आपी, आधो पेट तो सलाद ती भरिया था आपी ने, कई करा अतरी महंगीवाड़ा में? सलाद ही छोड़नी पड़े, तो हुक्का रोटा खाना पड़ेगा अबे। दर्शकों, आप देख रहे हैं ये सब्जी का ठेला। गृहिणियां यहाँ पे आई हैं प्याज और टमाटर लेने, पर भाव सुनकर ये चौंक गई हैं। इनके किचन का बजट बिगड़ चुका है। जी बहन जी, आपसे बात करते हैं। जी, क्या लेने आई थी आप और आप क्या लेके जा रही है? देखो, मैं तो लेके कईं नहीं जा रही, मैं तो शाक भाजी लेने आई थी। तो अभी थोड़े 7-8 दिन पहले टमाटर के भाव कम थे, 15-20 रुपए किलो, ने कांदे के भी भाव कम थे, 4-5 महीने पहले 5 या 6 रुपए किलो में बिक रहे थे। जो अब यहाँ आई तो ये तो भाई साहब बोल रहे कि 70 रुपए किलो प्याज, ने 40 रुपए टमाटर, 100 रुपए तो कुल लाई थी मैं घर से। अब सब्जी लेऊं के नी लेऊं, अब मन ही नी हो रहा लेने का। देख रहे हैं दर्शकों, कितनी महंगाई बढ़ गई है। प्याज और टमाटर के भाव आसमान पर हैं। कैसे घर चलाएगी गृहिणी? पूरा बजट हिला के रख दिया है। कितनी महंगाई है। ओ दादा, ओ माइक वाला, मारी बात भी हुण लो। ओहो, हमारे बीच आ चुके हैं एक बुजुर्ग आदमी, जिनसे पूछते हैं कि इनके जमाने और इस जमाने में क्या अंतर है महंगाई में। काओ दादा, अबार माके 2 महीना पहला पाणी नी पड़्यो, सोयाबीन पाकी कोनी थी, खेता में हुकई री थी। थी कां आया था वन टाइम? काओ खेत में इन देखियो कोनी था, तो ने कदी माओ फोटो लियो ने। यहाँ मंडी में धमाक दशा का आया है, भाव कई बढ़ियो थोड़ो खान सो। अरे हर मुद्दे को उठाते हैं हम, जनता की आवाज पहुंचाना ही हमारा काम है। कई काम है जनता की आवाज पहुंचावा को? अबार महीना खान पहले सोयाबीन का भाव खाली 3500 ने 4000 चाल रिया था, तो थाने कदी क्यो कि सोयाबीन 6000 थी कम नी बिकनी सावे? किसान ने वणकी लागत नी मल री है, हैं? कदी गड़ा पड़ी जा, ओला पड़ी जा, पालो पड़ी जा, फसला खराब हो जा, कदी थी को कि किसान ने सब्सिडी मिलनी चावे डीजल में, हैं? कदी को थी? अबार टमाटर 200 हो गया था, तो खट दगा का थी रोड पे गया था। माके पास टमाटर कोनी था, 200 रह गया था, तो कि टमाटर का भाव घणा बढ़िया, घणा बढ़िया। ने अबार टमाटर 5 रुपया, 6 रुपया विक्या था, जे आया था थी? 40 हो गया ना, आया। कांदा पोर माने 1 रुपया किलो में वेचा, 2 रुपया किलो में वेचा। रोड पे फेंक्या। थे आया था वन टाइम कि भाव घणा कम हो गया? देखिए काका जी, आप मुद्दे से भटक रहे हैं। हम ये कहना चाहते हैं, हम ये पूछ रहे हैं आपसे कि आपके जमाने में और इस जमाने में महंगाई में क्या अंतर है? अरे मुद्दा थी मूं नी भटकी रयो, मुद्दा थी भटकी रया है। किसान के दो पया की कमाई कई वे, मीडिया में असो उठाओ थी भाव है जैसे कोई मतलब करोड़ों रुपया कमाई रो वे किसान। थोड़ी लागत निकरा तो 50 रुपया ने 60 रुपया ने 70 रुपया कांदा घणा नी वे। एक बार थी खुद 1 बीघा कांदा वई ने वणे वेसी ने बताओ मो, पसे कीजो मो कि 70 रुपया घणा वई गया। टमाटर, 10 महीना थी टमाटर की फसल खड़ी रे, जे ने टमाटर पैदा वे। खाली 40 रुपया वई गया, का 40 रुपया वई गया। एक बार टमाटर 1 बीघा का ने 1 बीघा कांदा वई ने वणा वेसी ने पसे को कि भाव घणा वई गया है। खाली यहाँ चमकता तका टमाटर यहाँ ठेला पे देखी ने कीधो कि भाव अतरो न वतरो, अंती काम नी चाले। आप देख सकते हैं किसान का दर्द साफ झलकता हुआ। हम सरकार से अपील करना चाहेंगे कि किसानों को उनकी फसल का कम से कम इतना मूल्य मिले कि उनकी लागत निकल पाए और खेती लाभ का धंधा बन पाए। आप देख रहे हैं मन्ना बोट न्यूज़ चैनल, कैमरामैन धन्ना के साथ मैं हूँ टोपी मास्टर।